Az, Ələkrəm Hümmətov Ələkbəri zoə, Talışi Muğani Muxtarı Respublika prezident, ısə ımi boçi votdəm, şinə boə, şinə millət. Bəmə hələ hiç kəs hiç vaxt rəsmi qaydada votəş ni ki, şımə Talışi Muğani Muxtarə Respublika ləğv kardə bə. De yure, юридически, hüquqi qaydada jıqo beşedə ki, çəmə Talışi Muğani Muxtarə Respublika jiyedə, heste. Salom, salom bə ğəşənqə Tolışıston. Salom bə Lankon. Salom bə Lik. Salom bə Masalli. Salom bə Cəlilobod iyən Biləsəvo. Salom bə Nəftəçolə iyən Saylon. Salom bə Ostoro. Salom bə Tolışıstoni vəiştə məhol. Əzizə əməson, ıvrə Şuşi, Artsax Respublikəy. Şımə bə Ozodə Tolışıstoni Sədo radio quş doydən. Çəmə koy həmron proqrami dumədə şımə xıdmətədən. Siyasiyə xəbon. Tolışıstoni əjiyon qıvoninə quzəron. Çı Boku dovləti regionon həmə əholi sosial-iqtisadi problemonku əziyyət kəşedən. Məmuron sə bə rışvə iyən korrupsiya ğal be səbəbiku bə çəvon dardi çarə kardə kəs pəydo bedəni. İqlə çarəşon mandedə ki, bə mass-media muraciət bıkardon, ıştə dardon bə əvon qəp bıjənon. Həmonə media resursonədə qıləyən Tolışmedia.com sayte. Əv çı Tolışıstoni problemon barədə nıvıştedə ki, Lankoni şəhrıstoni Qırdəni di miyoniku eyni nominə ru dəvardedə. Çəy nezi məskun bə divojon təhdid kardə xəto sor bə sor bə real vəziyyəti nez bedə. Har sori əvəsor iyən pozə fəslon voş vəşə vaxtonədə bə ru ovəyz omedə, ruy kəno zəminon şıştedə bardedə. Şeşe bo ruy nezi inşa bə dısə qılə kəon iyən çəy səpenə mərkəzi pardi rıje xəto zumand kardedə. Di əjiyon çı bələdiyə iyən rayoni icra hakimiyyətiku çan kərə xahiş kardəşone ki, ruə kəno zəminon vajiye vəy sero ruy məcra ğoym kardə tədbiron bıvindon. Əmmo ım məmuron bə çəvon xahişi hiç qıləy əməli tədbir icra kardəşon ni. Masalu şəhəri Viləşə ruy ətrofədən çan sore ki, park inşa kardedən, əmmo tosə ısət həmonə ko bə orəx rosniyəşon ni. Votedən ki, bı koy qorə dovlətə bucəku 2 milyoniku tosə 5 milyon manoti vəsoit co kardəşone. Əmmo rayoni icra hakimiyyəti sərdər Rafil Huseynovi ım məbləğ dələmurd kardəşe, ısət həmonə koy icra bə dovlətə iyən ğeyri-dovlətə muəssison qiy noəşe. Sayti muxbir nıvıştedə ki, tolışə məhol bo Əliyev hukuməti məmuron bə rey mılk peqardə. Co məholıjə odəmon, Lankonədə Tale Ğərəşov, Ostoroədə Ğəzənfər Ağayev, Likədə Rövşən Bağırov, Masaluədə Rafil Huseynov deştə Bokuədə nıştə ali məğaminə poştəvonon dast bə dast bən, bənə həvəşiyon tolışə məholi iyən çəy əhali talan kardedən. Tolışıstoni bənə Mədaini bə xərəbəzar peqordınidən. Çı vırəy əhaliku boştə bənə nokə iyən hamboli istifodə kardedən. Liki rayoni Relaks istirohətə mərkəzədə mərəşulə. Liki şəhrıstoni əraziyədə Relaks nomədə qıləy istirohətə mərkəz heste. Avqusti manqi oxoədə vergi mufəttişon omən ki, əyo təftiş bıbərdon. Əmma mərkəzi həmkoron əvon bə muəssisə vədoəşon ni, dəvon hoc bə hoc bən. Azadlıq info hədo xəbər doydə ki, əvon ım mufəttişonşon koə. Çəyo dovləti daxili kon vəzorəti, prokuratura iyən vergi vəzorəti həmkoron bə həm fəaliyyəti nəticədə Relaksi rəhbər Mirəhməd Nərimanli iyən həniyən penc nəfər dəstgir kardə bə. Isət əvoni çı bandoə deli zindonədə oqətedən. Nərimanli çı Likijon Respublika parlamentədə deputat İqbal Məmmədovi zoəy. Im insidenti barədə dovləti orqanon pevlo kardə məlumətədə votə bedə ki, Relaks muəssisə 14 hektar əraziyədə 20 qılə obyekti əhotə kardedə, əmmo əy bə dovləti bucə ponə sori 10 həzo 726 manot, ımsori haft manqədə isə cəmi 972 manot vergi əvjor kardəşe. Bı səbəbən muəssisə fəaliyyəti təftiş karde zərurət bə miyon omə. Əmmo muəssisə həmkoron fiziki muğəvimati nəticədə ım mumkun bəni. Jıqo əməl bəy vardəşe bekardəşe ki, mufəttiş iyən polisə həmkoron xəsarət səşone, bə çəvon avtomobilonən zəfər rosniyə bə. Istirohət mərkəzi şəş nəfər həmkor de cinayətə məcəllə muvafiq maddəon bə məsuliyyət cəlb kardəşone. Im mərəşulə respublikə cəmiyyətədə bə muxalifə rəyon səbəb bə. İqtisodşunos Vuqar Bayramovi votəşe ki, vergiyon barədə ğanunədə vergi əvjor karde kommersiyə sırri zıne iyən əy cəmiyyətiku niyo karde barədə maddə ləğv karde lozime, iyən əqər respublikə aroziyədə fəaliyyət nişon doə muəssison bə dovlətə bucə doə vergiyon barədə bə əholi muntəzəm məlumat doə bıbu, ım curə insidenton təbii ki, nibəben. Ğubad İbadoğluən ıştə həmkari votəyon təsdiq kardəşe, həmən votəşe ki, dovləti məmuron iyən deputaton ıştə mılkon barədə bə cəmiyyəti mutəmadi məlumat doe iyən əvon har sor ıştə mədəxilon barədə deklarasiya elan karde məmləkətədə sivil vergi mədəniyyət bə əməl varde roədə vacib qıləy məsələy. Dovləti rəhbəriyyət ım problemi həl kardero qəti tədbiron vindənine. Boku dovləti əmniyyəti ğıvvonku Tolışon Sıpirişon Şurə tələb. Ozırbaycan Respublikə Tolışon Sıpirişon Şurə qıləy bəyoniyədə Boku əmniyyəti ğıvvonku tələbış karde ki, bə ım kişvəri tolışon zid bə məhdudiyəton orəx bıdə. Bə Tolışıston sayti əsos ım bəyoniyədə bə tolışə məşhurə şəxs, Ğərəboği muharibədə cəngəkə Cəbrail Hacıyevi ələyh bə ittihomon məhkum karde kənoədə ğeyd be ki, məvoji tolışə evşinfikon tojə siyosi ictimoi hərəkəton Boku hokuməti vey norohətış karde. Ozırbaycan Respublikə Tolışon Sıpirişon Şurə ım bəyoniyədə ijən Boku hokuməti rəsmi şəxsonış dəvət karde ki, bə tolışon ələyh jıqo ittihomon iyən tikrori senariyon icra kardeku bə kəno bımando. Boku dovlət iqtisadi azadiyon səviyədə çı regioni ən dumoədə mandə məmləkəte. Boku dovlət iqlə siyasiyə, yəni dini, sıxanə, mətbuotə azadiyon məhdud bə dovlət nibən, iyo iqtisadi azadiyonən təzyiğ iyən məhdudiyəton jintono be iqlə bə respublikə ictimaiyəti ne, bə həmə dınyo məlume bən. Sentyabri 12-minə rujədə Freyzer İnstituti dınyo məmləkəton arədə iqtisadi ozodi vəziyəti barədə ıştə ımsornə hisobot elon kardəşe. Im sənədədə ğeyd kardə bedə ki, iqtisadi ozodiyon mıvcud bə məmləkətonədə insonon rifah barzə səviyədə bedə, dovlət çı şəhrvandon mulkiyət huğuğon, ozodə rəğabati ğanunon təmin kardedə, de monopoliyon inhisari mubarizə bardedə. Ki Azadlıq info dərc kardə ım sənədi barədə məğalədə votə bedə ki, iqtisadi azadiyon təmin bə dovlətonədə 2017-minə sori umumdəxili məhsul bə əhali hari nəfəri de miyonə hisobi 36.770 dollar, əhali beçizəti səviyə isə 2 faiz bə. İqtisadi azadiyon məhdud bə məmləkətonədə umumdəxili məhsul 6140 dollar, əhali kosibəti isə 30 faizi ğədərədə bə. Nəvğədəmə kişvəronədə əhali umr de miyonə hisobi 70 sor, dumoədə mandəonədə isə 64 sor bə. Boku dovlət bə həmonə siyəhi dəxil bə 162 qılə məmləkəton arədə 116-minə vırədə ğəror qətəşe. Həmsoə Qırciston 12-minə, Ermənıston 27-minə, Rusiyə isə 85-minə vırədə mandən. Honkonq, Sinqapur, Noə Zelandiyə, İsveçrə, İrlandiyə, Kanada, Avstraliyə iminə 10 qılə kişvəron arədə vırə qətəşone. Əliyevi hukuməti maliyə vəzorəti bo vəhdonə sori dovlətə bucə həxədə ıştə proqnozon elon kardəşe. Çəy doə məlumatonku oşko bedə ki, 2020-minə sori dovləti bucə xərcon 25 milyard 600 milyon manot nəzərədə qətedən ki, ımən ısətnə bucəsən 400 milyon manot ziyode. Həmonə bucə 57 faizi çı dovlətə nətə fondiku transfer bekardən. Nati ğıymət 55 dollariku peqətə bə. Imsornə bucədə çəy məzənnə çı 60 dollariku peqətəşon be. Boku hukuməti məmuron ıştə işkəncə əməlonku dast kəşedənin. Haftəyi bənav AŞPA prezident Lilian Mori Paskyo bə Boku səfəri çərçivədə de Ozobiconi i qrup huğuğə mıdofiəkoron didor dəvoniyəşe. Helsinki şəhrvəndə assambleya Ozərboyconi komitə həmsədr Arzu Abdullayeva bə Turani informasiya agentiyəti votəşe ki, bə vindemonədə respublikə cəmiyyəti norohət kardə məsəlon, şəhrvəndon bə siyosi səbəbon təğib karde və məhbuson işkəncə doe, dəvon ğeyri-insonə rəftor karde barədə məlumat doəşone. AŞPA prezident sentyabri 11-minə, 12-minə rujonədə Bokuədə səfərədə bə. Çəy hukuməti məmuron tərəfo bə şəhrvəndon jıqo zulm iyən işkəncə fakton bə ğeyd se, hiçən bəy dəlil ni ki, ım məmuron bəştə jıqo cinayətə əməlon orəx bədon. Azadlıq info sentyabri 7-minə ruje Ozərboyconi dovlətə miqrasiya xıdməti həmkoron penc nəfər hindistanıjə şəhrvəndon dəstqir kardə iyən bəvon işkəncə doe barədə nıvıştəşe. Boku təcridxonəku ım hindistanıjon bəştə nezə odəmon kardə zangi audio nıvıştəy və cəmiyyəti bələd kardışe. Əvon bəştə əvlodon de telefoni bəme-bəme xəbə doəşone ki, təcridxonədə əvoni kudən, təhğir iyən ixroc kardedən, vəşi oqətedən, harde dodənin. Məlum bə ki, ım odəmon bə Ozərboycon de turistə vizə omən, Bokuədə kə bə kirə qətəşone, həmonəm kədə miqrasiya xıdməti həmkoron əvon dəstqir kardəşone. Bəvon hiç qıləy səbəb nişon doəşon ni. Çəvonədə çan kəsi hətto vizə muddət hələ orəxəni. Çəvon əvlodon bə huğuğə muhafizə orqanon məlumat doəşone, əmmo hələki çəvonku jı xəbə ni. Meydan TV Şirvan şəhəri 39-minə sinninə sakin Vaqif İsayevi ğətli barədə bə cəmiyyəti xəbə rosniyəşe. Çəy moə Aybəniz Qulmaliyeva bə muxbiri qəp jəşe ki, rani polisxonədə bəy votəşone, İsayev çı narkotiki dozəsən ve istifodə kardeku mardə. Qulmaliyeva isə ımi təkzib kardedə, votedə ki, əvvələ çəy zoə narkoman nıbe. Dıminən çəy bədənədə xəyli işkəncə rizon hestin. Əvşon kuye-kuye kıştə. Ekspertizə işkəncə əloməton təsdığ kardeku imtina kardedə. Prokurorən bə çəvon şikayəti pape bedəni. Avropə təşkiloton İlham Əliyevi hukumətiku çan vaxtone ki, bəştə şəhrvəndon munasibətədə insonə rəftori bərpo karde məsləhət zınedə. Əmmo Boku hukuməti bəştə əholi doə zulm, ğeyri-insonə hərəkət hələn dəvom kardedə. Siyasəti təhlil. Isət bə Tolışə xəlği huğuğon mıdofiə komitə sədr Zahirəddin İbrahimi quş bıdəmon. Əzizə həmmilləton, şımə har vaxtiyon xəy bıbu. Muasir dövrədə har qılə ictimai hərəkati bəpe informasiya vasitonış bıbu ki, ıştə ideya bə xəlği rosniyə bızıno, ıştə tərəfdaron ıştə ətrofədə qırd karde bızıno və çanədə xəlği vey bə ideya cəlb karde bızıno, bəvədə əçəy ğalib ome şansışən vey bəbe. Bənə nahkunə əsron, məsələn, 20-minə əsr, həmə 20-minə əsrən, bənə nahkunə əsron bəni, bı dövrədə ki, informasiya, kütləvi informasiya vasiton, həmən texniki vasiton xəyli inkişafış kardə, ısət həmonə ın texniki vasitonədə istifadə karde roy bəştə rəğibi ğalib ome mumkun bedə. Məsələn, peqətəmon холодная война votdəni, sardonə cang. Çı dıminə dünya muharibə, cəhan muharibə votdəni, orəxə bəpeşt bə vaxti Amerikə de SSRİ bə ideoloji muharibəş bino karde. Soyuq muharibə bino votdən. Əv ideoloji muharibə, yəni ideologiya sahədə, dı qılə ideologiya, kapitalizm ideologiya de kommunizm ideologiya binişon karde de yəndı cang barde, ideoloji mubarizə barde. Ancaq de təbliğati şedəbe, yəni de kütləvi informasiya vasiton şedəbe. Bə vaxti ıstə radio, çəy peşe televiziya beşe, de televiziya roy, de qəzet və jurnalon roy. Axır təqribən ımi 45 sorış dəvom karde və ım mubarizə de Amerika ğələbə bə orəx rəse. Hərçənd ki de silahi roy əv hiç vaxt bə SSRİ ğalib ome nəzni. Və ısətən vəziyyət jıqoy. Isətən ın əbərqudrəton bə iyəndı de silahi roy ğalib ome zındən ki mumkun nibəbe. Bə səbəb əvon əncəx de iyəndı bə ideoloji muharibə rəvoşon doə, ideoloji mubarizə bardedən. Həmonə mubarizə qılə məğam, məsəl üçün, Ukraynədə be. SSRİ volo bə bəpeşt ki, Ukrayna mustəğil be. Ukraynədə Amerikə, Ğərb bıvotəmon, əsasən Ğərbi əsas ğıvvə Amerikəy, bəvon rəhbərəti kardedə. Bə səbəb jo Amerikə bıvotəmon. Amerikə bə Ukraynədə demokratiya inkişaf karde şuari, də bəhanə, ıştən peşo etirafşon karde ki, Yanukoviçon peqordıni əyo, quya məxməri inqilabşon karde. Əvon ıştən etirafşon karde ki, 20 sori muddətədə bə Ukraynədə demokratiya inkişafi 20 milyard dollar vəsaitşon xərc karde. Də roy Ukraynədə ıştə odəmonşon varde bə vlast, bə hakimiyyət, və ısət haliyədə Ukrayna tamamən çı Amerika İbə Ştaton təsiri jitono ye və Ukrayna bı dəğə de Rusiya ən yolə deşmenəti kardə devləte. Hərçənd ki, Ukrayna xalq de rus xalqi, vote bəbe ki, eyni xalqin, jo belorusinon, əvon tarixşon eyniye, peşo co bən, çəvon zıvonədə tikə əvoni fərq heste. Jıqo fərqon, məsələn, peqətəmon nemesi xalqon arədə, Almaniyadə. Har regioni ıştə zıvonış heste. Yəni nemesin, əncəx çəvon zıvonon con. Və ya İtaliyadən jıqoye, İspaniyadə jıqoye. Yəni i milləti sıbbedə çəvon zıvononədə tiki fərq heste. Oyo Rusiyadə Ukrayna arədə jıqo qılə deşmençətişon eğande. Çı cürəşon eğande? In ideologiya mubarizədə Amerika ğalib ome, Ukraynaş okırne bəştə tərəf. Vote bəbe ki, Ukraynaş jıqo bızın işğalış karde. Jıqo, ləp bıvotəmon de hərbi roy. Nako jıqo bedəbe, miyonə əsronədə, sım 200 sor çimbənə, 150 sor çimbənə, jıqo bedəbe, işğal kardedəbin və ıştə odəmon, ıştə, yəni piyə odəmon nodəbin, vardəbin bə hakimiyyət, ə vırə bedəbe çəvon koloniya. Isət həni bə cürə kardənin, de более цивильным путём votdən, yəni de mədəni roy, de ideoloji, ıştə ideoloji təbliğati, ıştə ideoloji təxribati barde roy ın siyasəti bə jimon dəvonidən. Isət, yəni vəziyyət ın cürəye. Tolışi milli hərəkətən əgər ğalib omeş pidəbu, bəştə məqsəd rəseş pidəbu, Azərbaycan votə məmləkətədə ıştə xalqi, yəni ım tırkə əsarəti jitono bekardeş pidəbu, bəpe mutləq ıştə kütləviyə informasiya vasitonış bıbu. Bı roədə əmə muəyyən qədər nailiyyətomon bə dast vardə və kütləviyə informasiya vasitonmonən heste. Əmma ın kütləvi informasiya vasiton əmə çı cürə istifadə kardedəmon? Bı jıqo bıvotəmon. Yəni i tərəfədə əmə ın kütləvi informasiya vasiton onodəmon. Əçəy co tərəf ıştə, co tərəfədə xalq bəpe ın kütləvi informasiya vasiton bahando, bəpe dey oşno bıbu, ə ideyon bəpe ğəbul bıkə. İyo çəmə, yəni, xalqi zəif cəhət ıştəni nişon doydə, həmən ki, Azərbaycani ım toyfə dövləti, həmən toyfə hukuməti bə çəmə xalqi dılə dənoə jıqo qılə təbliğati təsiriyən ıştə, yəni, təsiri nişon doydə. In sayton bə meydon beşedə, təqribən 2000-minə soron bəpeştə be, yəni. Əyo sıftənə tolışə saytonən binoşon karde, oj karde. Bı koədə məxsusən az qeyd kardım pidə ki, çəmə Ataxan məllim vey çokə konış karde. Atropat.narod.ru sıftə jıqo qılə tolışə sayt oj be. Çəyo tolishpress.org Kahin boyli ıştə nəvış təşkiliş kardə, əçəy çokə rolış hest be. Çəyo talish.org Ataxan məllim oj kardışe. Çəyo sənə talish.info hest be. Im sayton ısət vote bəbe ki, nin. Qılə, çımı zəni, qılə tolishpress.org mandə, əçəyən jıqo qılə fəaliyətış ni. Im sayton oj biyədə əmə maraqlanmış bimon, pidəmon be ki, camaat iyo ımoni, yəni, bahando. Əvon dəşun, bahandon, tanış bıbun, yəni, de çəmə ın tolışə ideya. Az bə vaxti məxsusi, məsələn, az ımım vote pidə, az Bokuədə çımı çanə zınə odəmonım hest be, ım bə Rusiyə az bə vaxti şe-omə kardem. Rusiyədə zınə odəmon heste, hansı ki, çəvon kompyuterşon hest be. Bə vaxti kompyuter har odəminku bedənıbe. Hələ kam odəmi kompyuterış hest be. İjən çəmə ıştən diyədə. Ki hest be, çəvon xəbə sedəbim. Çəvon həmməyku az iqlə sıxan, iqlə причина vindedəbim. Yəni əvon iqlə причина vardedəbin. Votedəbin ki, əmə bə tolışi sayt dəşəmon, bo əmə yavə bəbe. Votedəm, çı curə yavə bəbe? Ki hukumət bəzne ki, əmə bə tolışi sayt dəşdəmon, əməni çı koədə bebəkan, ya bə çəmə odəmon təsir nişo bədon. Az votedəm ki, hukumət çı zındə ki, tı bə kon vırə dəşdəş? Vote, ne, ə tolışə sayton həmmə çı hukuməti kontroli jitonin. Votedəm ki, yaxşı, lap bıvotəmon kontroli jitonin. Tı dəşiş əyo. Im məgər cinayəte? Əy dəşiş, çiç heste ki əyo? Bəyəm cinayət? Ne, bo əmə yavə bəbe. Imi har vırədə jıqo votedəbin. Çımi nəticə be ki, təsəvvur kən. Yəni, ım сразу bedəbe zıne ki, ım Azərbaycani dızdə dövləti, dızdə hukuməti, ğuldurə hukuməti, ğuldurə dövləti, jıqo votedəm, oşko votedəm, bə tolışə xalqi intibahi vəy se ro jıqo şayion vardedəbin və çəmə əvomə tolışonən bımi bovə kardedəbin və tolışə sayton dəşdənıbin. Çımiyən qılə bariz nımunə, qıləyən misal bıvotəm, Ataxan müəllim ıştən çımi şoyde. Əv talish.org sayti admin be, ıştən bəmış kərə vote, azən çəy dəşim, yəni bə saytədə qılə приложение hest be, əyo əv nişon doydəbe çı zəmini, yəni çorə, kon əraziyonədə bı sayti çan kəs diyə kardedə, çan kəs dəşdə bı sayt. Əyo Azərbaycani əraziyən hest be, bə Azərbaycani ərazi dəşdəmon. Əyo Lankoni ərazi, yəni əyo har se-ço qılə rayoni iqlə nişo doydə. Məsələn, Lankoni nişo doydə be, Lankoni ətrofən əçəy dılədə. Məsələn, Masallı, Lik, Ostoro, Yardımlı, iqlə Lankon kimi ğeyd bedəbe. Çəy ə tərəfon, əyo co rayonon, məsələn, Şəki, Zaqatala, Quba filan, əvonən həmə bənə Şəki ğeyd bedəbe. Və ya da Gəncə jıqo və sair. Lankoni diyə kardəmon, ruji əyo ço-penc kəs bə həmonə sayt dəşdə be. Ə ço-penc kəsən çəmə fəalon bin. Yəni xalq, yəni Lankoni xalq, Tolışıstoni xalq bıvotəmon, çünki rayonon həmə. Bə tolish.org sayt, yəni ki tolışon bə co saytonən, yəni tolışə sayt dəşdənıbin. Cəlilabadədə bə tolışə sayt dəşə kəson miqdar çı Lankonisə vey be. Yəni Lankoni regioni, ha, yəni Cəlilabad regioni çı Lankoni regionisən vey be. Şəki, votəmon Cəlilabadədə əy tolışon hestin, dəşdə bin, yəni bıvotəmon. Şəki, Şəki region, как раз danə tolışi qədər əhaliş heste. Jıqo bıvotəmon, yəni danə Tolışıstoni qədər Şəki regioni. Əyo çı Lankonisən təqribən 10 kərə odəm vey dəşdəbe bə həmonə tolish.org sayt. Gəncə, Sumqayıt, Boku votdənim bə səbəb ki çəvon əhali veye. Və ha, hərçənd ki Gəncədə hiç tolış niye. Gəncədə bə tolish.org sayti dəşə kəson miqdar çı Lankonisən qasbən 100 kərə vey be, çımı yodədə çok mandəni. Yəni ım co faktən ımi nişo doydə ki, əmə ıştə ın ideyon bə tolışi xalqi rosnero ıştə kütləvi informasiya vasiton onodəmon. Əmma xalq ıştən bımi beetina mandedə. Əgər xalq həqiqətən ın problemi dərk kardəbu, çın problemiku xilas beş pidəbu, bəpe bə jıqo-jıqo şeyon əhəmiyyət bıdə. Bəpe maraq nişon bıdə. Və ın ideyon ğəbul bıkə, çı ın ideya dumon bışi. Isət arədə, yəni jıqo 30 sor qılə vaxt dəvardə, şukur bə Xıdo, ısət çəmə tolışə cəmiyyət həqiqətən oğo bə. Im çımiyən nəticə əv be ki, çəmə OTV televiziya ki bə meydon ome, ın dı sori mıddətədə həqiqətən bə tolışə cəmiyyəti arə əy nufuz kardeş zıne, ımi bı koədə məxsusi Zabil boyli məxsusi xidməti ğeyd karde lazime. Saz ın informasiya pevılo karde məsələ qılə cəhətiyən bə şımə bıvotım. Qıləyən az bə şımə misal biyəm, saz ıştə ın fikri dəvom bıkəm. 1993-minə sor Tolışi Xalq Məclisi dəvarde. Əyo Konstitusiya akt. Əyo, ısətən nıvıştə bəbe, yəni ki, Tolışə Mığonə Respublika elan karde Konstitusiya akt, sənəd, ə sənəd muzakirə be, bə sənədi əsasən TMR elan be. Ə layihədə Tolış Mığon Respublika mustəqil dövlət elan bedəbe. Bı iclasi qardışədə əyo beşin votışone ki, ne, ım maddə deqiş bıkəmon, Azərbaycani tərkibədə muxtar respublika bıbu, həmən sədışon de. Həmonə ideya ki, nıvıştəşon be bə Konstitusiya aktədə. Həmonə ideya nıvıştə kəson, əçəy tərəfdar müəllifon, benışin əsaslandırmış kardeşon nıznə ki, nıvotışone ki, boçi ım ideya bəpe bıbu. Boçi əmə ın ideyamon eğandə. Əvşon nıvote. Əyo, əgər votəşon be ki, əmə ın ideya bəçəy qorəmon dənoə ki, Naxçıvan mustəqil dövlət elan bə. Heydər Əliyevi çan sore ki, Naxçıvanış mustəqil dövlət elan kardə. Həmən Naxçıvan bənə mustəqil qılə dövləti de Ermənistani separat sulh davasəşe. İmi bə vaxti hiç kəs zındənıbe, hiç kəsən votdənıbe. In fakt hısbe, hiç kəs zındənıbe. Şəxsən azən şəxsən imi de 2005-minə sori zındənıbim. Yəni ın informasiya bə xalqi şuuri çanə təsir karde, zuy şımə ıştən diə kənən. Bə vaxti hiç kəs zındənıbe, hiç xalq məclisi, bə lentinən çok diə kənən, əy çan kəs çıxış kardə, bı barədə hiç kəs i kəlimə votedəni. İqlə əyo mıştən şəxsən bımın həmən biyəm kardə. Iştən bə xalq məclisi az ıştən iştirakım kardə əyo. Jıqo söhbət nıbe qəti. İqlə əyo Əliəkrəm ıştə votemonədə qılə sıxan bə zıvon vardedə, votdə ki, de Ermənistani separat sulh davase pidəşone. Yəni qılə məchul qılə formadə əvış votə. Yəni az ıştən, yəni yaziyonım həmə diə kardə bə videon. Əy əvən məchul qılə formadə, ki bə vaxti, yəni camaat dənırəse ki, çı barədə qəp jedə. Yəni, əgər bə vaxti qirəm ki, Heydər Əliyevi Naxçıvani mustəqil dövlət elan karde, separat sulh davase, xalqi həməş zınəbe, əv hiç vaxt dıminci kərə bə hiç vaxt vlast ome nəzni. Və ya əmə qirəm ın TMR-i elan kardeyədə, qirəm əmə ım votəbe, xalqi qirəm ımış zınəbe, bə vaxti həqiqətən qasbiyən ın tolış mustəqil dövlət elan əbi. Immon nıvote. Yəni ın informasiya, yəni təbliğati mubarizədə, xüsusilə milli mubarizədə, qılə ko qəte, qılə inqilabi mubarizə bardedə vey yolə əhəmiyyətış hıste. In təbliğati barde lazime, fakton vote lazime. İmi niyo karde lazim ni. Və ısətən əmə ıştə ın ideoloji mubarizədə ıştə kütləvi informasiya vasiton bəpe həniyən vey bıkəmon, zumand bıkəmon, ın i tərəfe. Dıminə tərəfən xalqən bəpe ın çəmə kütləvi informasiya vasiton ğəbul bıkən, ın ideyon ğəbul bıkən və daima izləmiş bıkən, jıqo bıvotəmon, yəni daima bəpe bə nəzarətdə oqəton və yəni diqqətdə oqəton. Amma çəmə xalqon sə dəqə çiç kardən? Çəmə fəalon dəqə çiç kardən? Çəmə, məsələn, bı dəqə, yəni çan qılə saytonmon həmə çı arə beşə, çı arədə beşe səbəbən əve ki, Azərbaycani ım dızdə toyfə çəmə sayton adminon vey yolə təzyiğon nişon doydə və məcbur kardə, əvonən məcbur mandən sayton dəvastedən. Imi zındəmon. Məsələn, haliyədə tolishmedia.com saytmon hıste, əv vey fəale, ən fəalə sayt əve, çəyo OTV televiziyamon hıste, həftədə i kərə beşdə, vey çokə bərnamon təşkil kardedən əyo, vey çokə ideyon təbliğ bedən, ijən qılə radiomon hıste. Radio əslində dı qılə, qılə Ozodə Tolışstoni Sədo radioye, qıləyən Tolışi Sədo radio, çı İronədə pəxş bedə. Sə diyə kəmon çəmə xalq bı çəmə kütləvi informasiya vasiton çı curə maraq nişon doydə. Vey zəif. Im i tərəfe, vey zəif maraq nişon doydə. Amma co tərəf peqətəmon, çəmə fəalon hıstin. Məsəl üçün, ın Facebookədə vey yolə fəaliyyət nişon doydən, ıştənən, ıştə tolışə milləti ğıryəti har vırədə kəşedən, əyo bə tırkə useron bə mubahisə dəşedən, har curə ıştən yolə intellekt nişon doydən, əvoni çı curə lazime vırə nışandən və tolışi həx, yəni tolışi mubarizə həx be bəvon sıbut kardedən. Im çoke. Məsələn, çəvon bə çəmə kütləvi informasiya vasiton munasibət çı cure? Və tırkon bəştə bloqeron və bəştə muxalif kütləvi informasiya vasiton çı cure? Tırkon ıştə kütləvi informasiya vasiton dı həzo-həzo pevlo kardedən. Tolışon çiç kardedən? Zabili əy qılə statusış nıvışte ki, tolış OTV çan kəs pevılo kardedə ki. Vey ğəribə qılə, yəni ım qılə tolışi, bımi moticə mande, həqiqətən vey qılə ğəribə sindrome. Im çı curə ki, əgər həqiqətən tı bəştə xalqi istiqlali tərəfdarış bu, pidə ki, ıştı tolışə xalq milli zülmi jitonı beşu və çı problemon həll bıbun, tolışi intibah bə nav bışu, inkişaf bıkardı. Tı ıştə kütləvi informasiya vasiton tərəfdar beşi və əvoni pevılo bıkə. Pevılo karde, yəni tarsidəş bu, ki bə tı təzyiq nişon bədon? Bıvotəmon Azərbaycanədə təzyiq hese, Rusiyədə çı təzyiq hese və ya Avropədə çı təzyiq hese? Avropədə çanə tolışon hestin, ıştən əvonən tolışi milli hərəkati fəalonin. Əvon umumən çı OTV və çəmə Tolışıstoni Sədo radio vey-vey diyəron. Hətta çəvonədə, məsəl üçün, az hərdəm tağ kardedəbin, əvon ıştə taği снимать kardedəbin. Mıni çı dustiyətiədə bekardedəbin. Iştənişon nom noə ki, əmə çı tolışə milli hərəkati fəalonimon, ıştənə fəal iştirakən kardedən. Əmma bə tolışi milli, yəni, bıvotəmon, yəni və kütləvi informasiya vasiton veyən dastək dodənin. Düze, əvon, çımı yodədə beşe bıvotəm, əvonən qılə saytışon oş kardə, tolishstan.com sayt, ə saytən, yəni dı qılə saytımon heste. Imən məxsusi qeyd karde lazıme, əvonən həqiqətən əyo, kamən bıbu, məqalon dodən, çokə məqalon beşedən. Əsasən əyo bə Avropa və co vıron, co unvanon doə muraciəton əy dərc bedən. O ğərəziyən bəzi məqalon dodən, çoke. Zəifən bıbu çoke, ancaq mı votem pidə ki, yəni Avropa fəalon bə kütləvi informasiya vasiton dastək dodəni və əvoni pevılo kardedəni, hiç laykən jedəni. Yəni ım çəmə xalqi vey qılə zəifə cəhəte. Çok əbi ki, çı tırkonku, tırkə fəalonku şımə ibrət peqətənən, bəvon diyəkənən, əvon diyəkə çiç kardedən. Əvon, məsəl üçün, dı 100000 odəmi əvon bə muxalif televizion, bə muxalif bloqeron abunə bedən. Və əvoni pevılo kardedən. Əmma diyəkənən bə çəmə OTV, pevılo kardə kəson çan dəqə və çan kəsən bəvon layk jedə. Məsələn, orəxnə bərnaməonədə, məsələn, İsmail Şabanovi əyo müsahibə 100000 sə dəvarde. Və bəy təqribən 2000 odəmiyən laykış je. Əmma adi co qılə diyəkəmon, məsəl üçün, co qılə bərnamə. Bıvotəmon tolışiyədə qılə bərnaməşe. Hələ diyəkənən bə bərnamə çan kəs odəmi diyəş kardə, tolışiyədə şə bərnamə, və çan odəmi laykış je, çan odəmi поделиться-ş kardə, baxşış kardə. Vey kam. Hıcı, ə 100000 sə bini dəvardə. Əv ımi nişon doydə ki, ə 100000 dılədə əksərən əyo tırkon bəy diyə kardedən. Tolışon tarsiku diyə kardedənin. Votən, bəmə yava bəbe. Azərbaycani hukumət həmə kontrol kardə. Bıbin çoko 20 sor çımi bənav votedəbin. Tolışi şuur ın 20 sori muddətədə umumən hıcı bə səviyyədə mandə. Muəyyən qədər tolışi 1 faiz, 2 faiz odəmon, fəalon, intellektualon həmonə təbliğati təsiri jitonı beşən və omən fəaliyyət nişon doydən sosial şəbəkonədə. Fəaliyyət nişon doydən. Əmma əvonən votdən ki, ne, OTV, məsələn, tolışi televiziya, əv çı erməniyon televiziyaye. Qılə vaxt sıpe Yerevanədə beşedəbe, Zabil əyo be, düze. Əyo 2 sor Zabili əyo fəaliyyətış nişon doydə. Əmma ısət Zabili OTV televiziya Moskvada ya, de erməniyon hiç qılə əloğəş ni ya. Isət çiç be, ısət boçi bəy dastək dodəniyon? Isət çımi səbəb çiçe? Isət çiçiku tarsedəyon? Və ya peqətəmon Ozodə Tolışıstoni Sədo radio, bıvotəmon ki, bəli, Ermənistoniku pəxş bedə. Bəy nez omedəniyon, tarsedəyon, quya bəvoten ki, de erməniyon əloğəyon heste. Hərçənd ki, Azərbaycani tırkon ıştən həm çı vlast, yəni həm iqtidar, həm muxalifət, hıcı de erməniyon əloğəşon heste, çı curə lazıme. Kəynəşon pidə şedən, omedən, yəni şedən ıştə mardiyon qəbon ziyarət kardedən və sair. Əve, bı tovsonədə qılə əyo rolik pevolo be, Şuşadə şən əyo, Şuşadə qılə əyo restoran heste, İsa Bulaq votdən, çiç votdən əyo, azərbaycanıjon şən, kəşə şone, nıştən əyo, harde-peşomeşon kardə. De ıştə erməni duston. Kəşə bə rolikşon nıbe. Şeyədə, YouTube-ədə. Hiç, hiç opartedən nə, hiç yən votdənin, kardən. Əmma tolış ğəm şodoydə, əvon hucum kardən bə tolışi, tolış əçəy mığabilədə tarsedə. Tarsedə, opertedə bə dumo. Votedə bəmə bəvoten ki, de erməniyon şımə əloğə heste. Də əvon ıştən əloğəşon heste çanə. Çı qəs əvon bə tolışi qılə xox omeydən, tolış o xırdə tarsedə. Bənə, təmsil də votdən, qılə təmsil heste, Laqlaqi de Lusi məsələ. Lusi omeydə, bə Laqlaqi votdə, doədə lonəş qətəy bən. Mişori piyətdə votdə, az piyətem doy bəbırem, ıştə balon. Yoxsa ıştə qılə bala şodə, əv məcbur mandə qılə bala doydə bə Lusi. Çəyo qılə Arifə l omedə bo, bəy votdə ki, əşi, əv doy bıri əzıni, əv çocurə bəbıre doy? Əv isənə səfə ome, bəy votış ki, ha, bəzıniş bıri, bıbır. Yəni tolışi məsələn jıqoy. Əvon bə tolışi xox omeydən, şımə de erməniyon ki əloğədəyon, şımə ki vətən xainiyon və separatçiyon, tolışon ğış kardə, votdə ki, ha, bəmə jıqo bəvoten. Bəçəy qorə bə tolışi radio, bıvotəmon, dastək dodəniyon, ha, mədənən. O yaxşı, ın İroni radio çı cürə? İroni radio çı İroni dövləti radioy. Əy, əvoni, əy erməni ni ki. Çı tolışi radio, çan əvon həmə tolışonin. Çı İroni dövləti radioy. Əy boçi pevolo kardedəniyon, bəy boçi quş dodəniyon, bəy boçi layk jedəniyon? Yəni ımon həmə bəhanən ki, quya de erməniyon əloğə baste bo tolışi qılə bevəcə imic bə əməl bəvarde. Xeyr. Im tamom vone, tamom bəhanə. Əksinə, əmə de erməniyon əloğə baste, çı erməniyon zuyku istifadə karde çəmə tolışə milliyə hərəkati həniyən zumand kardedə, dınyo miqyasədə, əməni bə dınyo arena bekardedə. Hiç qılə dövlət, nə İron, nə Rusiyə, bəmə ə qədər, yəni bəçəmə hərəkati komək karde nibəzne. Muxtəlif səbəbon hestin, bəçəy qorə əvon nibəzne karde. Çünki çəvon məqsəd vey qlobal qılə, yəni çəvon məqsədşon heste və tolışi problem bəvon qılə vey qılə qədə probleme. Bə səbəb əvon bə tolışi hərəkati veyən yolə əhəmiyyət doy nibəznen. Co problemonşon heste çəvon. Həm Rusiyə, həm İroni. Əmma erməni xalqi və Ermənistan dövləti bə tolışi hərəkati jıqo dastək doy əsas səbəb çəvədə ibarəte ki, Azərbaycani lobbi bə erməni xalqi və bəçəy dövləti məmuron hiç qılə təsir nişon doy zındəni. Çünki Azərbaycani de Ermənistani arədə mubarizə bo erməni xalqi və bo erməni dövləti, судьбоносный votdən, tale yüklü bımi votdən tırkon. Yəni çəvon tale həl kardə qılə probleme. Bə səbəb əvon hiç vaxt bə Azərbaycani lobbi və bəçəvon doə puli muğabilədə bə tolışə hərəkati, yəni bə tolışə hərəkati peşt nibərdən. Yəni, çünki az ımi boçi votedəm? Çünki çəmə bəzi tolışə ura-patrioton hestin, əvon votdən ki, erməniyon bəşmə şobədon. Bəmə votedən. Azən bəvon votedəm ki, əmə bə erməniyon çiç mandə ki, əvon bəmə şodən? Əmə bə erməniyon hiç mandəni. Əksinə, əvon bəmə kafedraşon okardə. O tolışi. Əvon tolışi tarıxi umutidən. Tolışşınaslıq konfranson dəvonidən. Tolışi zıvonədə radioşon okardə. Tolışi zıvonədə televiziyaşon okardə be. Çəy, həni, yəni, dastəşon çiç omeydə, ın koməqəti əvon bəmə kardedən. Əvon bəçəməro ıştə dövləti puli xərc kardedən. Əmə bəvon çiç mandə ki, əvon bəmə şodən? Əksinə, tolışon hestin. Çan qılə tolışon az şəxsən zındəm, bəvonşon şodoə. Haşon votə, çəyo beşən çarə. Nəysə. Bı barədə qıləyən mövzu hestbe, az həmonə mövzu oqətım bo ısətnə omə bərnamə. Omə bərnamədə az, ım qılə proyekt heste, Yolə Azərbaycan proyekti, Böyük Azərbaycan proyekti tırkon votedən, ki İroni Azərbaycani de ısətnə ım pesoxtə Azərbaycani i karde məsələ, bə barədə ısət çı Azərbaycani informasiya məkanədə ım məsələ vey muzakirə bedə, vey ım məsələ, çiku bəvotem, педалировать kardedən. Az bə barədən qəp jə fikirım hıste, əmma ısət vaxt orəxe, ısənə bərnamədə inşallah az bə barədə bə şımə qəp bəjəm. İjən bə şımə xahiş kardedəm ki, çəmə ım Tolışə radio və həmən Tolışə televiziya, OTV televiziya paybaxş bıkənən, rə-rə paybaxş bıkənən ki, bıdə çəmə ım ideyon bə vey odəmon bırəson. İjən qıləyən sıxan çımı yodədə beşe, bəzı əyən bıvotım ki, çəmə saytədə ki məqalə nıvıştedən, çəmə müəllifon. Bəzi məqalon beşedən. Az ıştən peqətedəm kom marağinə məqalə bedə, az əvoni paybaxş kardedəm. Ancəx ə müəllifon ki hestin, ə məqalon nıvıştedən, ə müəllifon həmonə məqalon, ıştə nıvıştə məqalon paybaxş kardedənin. Im vey marağine. Bəçəy qorə az xahiş kardedəm, hiç nıbo həmonə müəllifonən ki hestin, ıştə nıvıştə məqalon paybaxş bıkon. Tosə oyəndə bərnamə şıməni bə Xıdo əspardedəm, Xıdo pənahədə, salim və xəşəcon bımandən inşallah. Isət tolışə ədəbiyyəto bə qıləy nımunə quş bıdəmon. Şinə mo. Peşo məme, nunım hardə ıştı dastə, şinə mo. Eşqi çımı dıli sədə qınəc bastə, şinə mo. Iştə jimon şəvi ruji xarci karde bo əğlon. Bı roədə ov be, ru be ıştı astə, şinə mo. Dumı lələ dast bızə bişt, tı nırəsiş çı dınyo. Vıli kardəm bəsə qəvon dastə-dastə, şinə mo. Şəv dorozi qofoədə ıştı vədə rohət bim. Bə koşedə mıni bəştə kul dəvastə, şinə mo. Vəyəkinon tıku əvon ve bəxti bə məsləhət, çan cıvonə xıyzonədə xuni bastə, şinə mo. De rık-rıki, tarsi-larzi bəməno nez nəmandiş. Tərbiyə doy de hovsələ hosto-hosto, şinə mo. Bə har kəsi koməq əkəş, har kəsi dast əqətiş, bo Xanəli votəyonı həccı roste, şinə mo. Bo Xanəli votəyonı həccı roste, şinə mo. Əzizə tolışə həmvətənon, çəmə proqramon iyo bə oxo rəsən. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio şımə komment iyən nəzəronku təşəkkur kardəy. Çəmə imeyl tolishistonisado@gmail.com. Xıdo əmonədə bıbən. Xıdo hafiz.